ꓙꓲꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓶ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓔꓳꓹ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓔꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓶꓻ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓑ ꓒꓶꓻ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓢꓳꓺˍ ꓟ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓱ ꓐꓱꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓢꓪꓽ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓠ ꓖꓪ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓙꓳ ꓕꓱ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓟ ꓐꓱꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓱꓻ ꓠꓬꓲ ꓐꓱꓻ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓢ ꓑꓯꓸ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓐꓱꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓯꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓢꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓖꓪ ꓶꓻ ꓙꓽˍ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓽ ꓖꓪ ꓙꓽ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓤ ꓣꓳ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓒꓯꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓢꓪꓽ ꓙꓽˍ ꓥ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓖꓪ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓽ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓪꓽ ꓙꓽ ꓖꓪ ꓙꓽˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿